Ya, ya guys, selamat datang di Kawanua Baku Sedu. Baku Sedu Show, Alde. Oh, iya. Baku Sedu Show ini. Di segmen. Ya, selamat datang di Kawanua Baku Sedu Show. Ya, di segmen Abah John. Jadi di segmen ini, di segmen Abah John, ngoni boleh, yang di rumah boleh batanya pa Abah John, boleh lewat di komen di Instagram, di TikTok, atau ngoni boleh kirim video langsung, DM di akun Instagram Kawanua Baku Sedu. Baku Sedu. Ngoni boleh batanya apa saja di situ. Saja. Yang penting jangan tanya nga pe mama. Iyo, jangan pernah, ngoni boleh batanya apa saja, tapi ngoni jangan pernah tanya keadilan di negeri ini. Iya, betul. So itu, susah sekali. Habis ngoni batanya, batanya kirim lewat WA, semua boleh. Yang penting jangan kirim lewat Bluetooth. Atau ngoni kirim doa. Iya, ntar nanti. For Abah John. Memang kalau mau kirim doa for Abah John boleh juga, soalnya so saki-saki. Saki-saki ya. So sika-sika. Asam urat ya, kang? Iyo, depe urat dong da taru garam sadiki. Dia rasa, "Ih, asam, nyenak, nyenak badan, mana dijilat di punta leher lagi." Gitu dong. Di punta leher ba jerawat. Iya. Ini kursi ini boleh pake bagunting? Boleh dulu, eh. Gunting dulu. Sebelum tong pangge pa Abah John, tong bagunting dulu. Gunting model bagaimana ini, Pak? Gunting sama deng apa jo? Gunting gaji guru honorer dang. Wah! Kacili-kacili bagitu dang. Mau bagi tipis ini? Iyo, kasih tipis ini sama deng depe biaya hidup per bulan. Kasih habis jo dang ini atau? Ih, jangan se habis, nanti dia mau makan apa dia? Mau bagi deng bawah? Jangan, kasiang, so di bawah sekali lagi depe kehidupan. Iya kan, jangan, torang nyanda mau menyinggung siapa pun itu kok, pemerintah Wakanda itu nih. Torang nintau itu sapa. Yang penting torang bagunting ini. Iya. Nih, gunting jo. Gunting jo? Iya. Sudah ini, sesuai pendapatan. Oke. Di bawah UMP kan? Iyo, memang. Aduh. Makan-makan mie instan paling orang. Sudah, nggak usah mo lama-lama aja torang di sini kan. Iya. Habis bagunting. Habis bagunting, torang Sekarang torang mau Pangge guru honorer. Pangge guru. Iya. Torang mo pangge Abah John. Iya. Pakai mantra. Pakai mantra. Seperti biasa. So hafal toh? Sampai depe ref ta hafal. Iya. Cui-cui bala cai. Ada gaji guru honorer yang kacili. Cai. Masuk toh? Iya. Masuk, masuk memang. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Johnny, Johnny, yes, Abah. Mari, mari di sini. Johnny, Johnny, yes, Abah. Ada orang batanya. Johnny, Johnny, yes, Abah. Beking torang gembira. Hore! Akhirnya guru honorer datang. Mengajar. Ada pake tongkat? Ada hiking. Ada hiking. Bagus ini, apa ini, Bro? Abah ada mendaki Gunung Dua Bersaudara. Oh iyo, Gunung Bersaudara. Abah mau ke mana tadi ulang? Abah mau ke mana? Ada hiking. Mertua masih muda. Boleh keluar lagi. Ngana situ, jangan kita. Ah, Abah John mau ebit dia deh. Apa itu? Du, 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 du. Iya. Du, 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 du. Du, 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 du. Sudah, coba Abah, Abah pe belakang so sakit itu. Sudah jo, so mo tasalah lagi. Kalau mau badiri, di, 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 di. Coba paksa itu. Aduh, enak sekali ada mendaki gunung, eh. Ini tongkat apa ini? Tongkat apa? Ini mendaki gunung membantu untuk kestabilan tulang dan otot. Oh. Iya. Di, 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 di. Mantap. Kalau dia di sebelah kiri sini, gigi satu. Wah. Persneling itu, Pak. Iya. Kalau dari bawah sini jadi rem tangan. Dia boleh jadi apa yang kita inginkan ndak? Wes, susah sekali. Kalau di tengah sini dang apa, Pak? Heeh. Ah. Ah, tinggal mo goyang. Oh, maksudnya shotgun. Pak, shotgun. Shotgun, depe maksud. Terima kasih sudah meluruskan. Yoi. Aduh, enak sekali, Abah ada nae gunung, ada hiking. Sendiri? Sandiri no, masa dua orang? Ih, mesti Abah ada bayar tiga setengah. Oh, nae Gunung Dua Bersaudara dang tiga setengah. Tiga setengah, karcis. ST itu, kang. ST. Lombo-lombo depe gunung. Jaga injang, ja tabale ulang. Iya. Bab PC. Iya. Di bawah. Oke, torang simpan dulu. Simpan ini. Simpan tongkat. Depe tongkat. Jadi, apa kabar anak muda? Eh, salim dulu. Oh, iya. Ini sinen. Ini sinen. Iya. Ini salim. Abah pe jam gaga. Mana? Oh, gaga. Anti air dan anti korupsi. Ya, sih. Respect, Abah. Respect. Tolong pejabat-pejabat jangan korupsi. Iya. Iya. Awas, Ali. Ada yang korupsi, Abah pe solop sekarang so nintau di mana. Aduh, kasihan. Iya. Di masjid ini hilang. Ada, belum, belum. Nyanda di masjid. Torang pe masjid nyanda ada papancur setengah. Aduh. Ini ada yang batanya ini. Ada. Mana dang? Di HP. Iya, baru ada kirim tadi. Mana, mana? Nah, torang mo buka dulu. Itu, Kameli. Kameli ada Grab subuh. Nyanda tanya. Tahu dang. Mana batanya? Aduh. Itu nanti sensor itu. Iya. Nyanda sponsor. Yang mo sponsor nanti nyanda usah sensor, ya. Iya. Ada oto nanti mau masuk, ya. Iya. Amin. Oto sedan, toh? Oto sedan ada. Oto kacili. Kase lari 90. Banya orang suka pa Abah. Abah bilang, "Sori dahulu." Begitu. Main HP mulu lu, bro. Dari siang, dari sore. HP terus. HP mulu, gue aja belum. Begitu. Bodo amat. Iya, ini torang langsung ke pertanyaan jo. Iya. Abah buka Google Maps ini. Torang mo lia. Ini dia pe lokasi terakhir apa, eh? Nai-nai kai ragi. Ini jo, torang mo lia. Perkenalkan, ta pe nama Valen Mangare. Valen Mangare. Mau tanya dang. Abah John, toko yang buka 24 jam itu jam berapa, kang? Oke. Mundur-mundur ke belakang le. Tadi dia so bagini. Iya. Gini dia sama Ut. Bisa mau bagi pa Abah ini? Valen Mangare. Iya. Pertanyaannya? Anjay. Kenapa nyanda? Saya terus anjay. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, serius ini, coy. Toko yang buka 24 jam, tutup jam berapa? So tau-tau buka 24 jam. Dia mau tanya mau tutup jam berapa. Valen Mangare, toko yang buka 24 jam akan tutup hari kiamat. Hah? Betul, betul lah, banyak gua main. So mo mati-mati dorang pe karyawan, nyanda ada libur, sayang, ya. Kasiang. Itu karyawan-karyawan korporat di rumah, "Relate, Bang, relate." Relate. Aduh. Next, pertanyaan selanjutnya. Nona diskon, mar pas hari libur. Iya. Cewek, bro. Hah? Cewek. Cewek, bro. Aduh. Abah John, mo tanya dang, pintu neraka ja tolak atau ja tarek? Aduh. Aduh, manis sekali, eh. Pertanyaannya? Anjay. Anjay. Aduh, dia tidak bilang nama lagi, ya. Iya, cendol dia nama. Kurma, kurma dia nama. Karena dia manis, torang kase nama Madu. Ya. Oke, Du. Dia manusia. Du, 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 du. Oke, torang kan jawab. Ah, pintu neraka, ya. Iya. Pintu neraka itu ditarik atau didorong. Ah, bukan Abah ni mau jawab, sayang, ya. Minta maaf sebelumnya, Abah ini belum ada pengalaman meninggal. Kalau ngana suka tau, meninggal dulu ngana. Supaya dia tau. Ya? Mati dulu baru ngana tes. Oh, tarek. Nanti kalau mo hidup ulang, nanti hari kiamat. Baku dapa dia deng, emosi. Baku dapa dia deng tu yang pertama? Nanti so mo tutup toko baru ngana bale ulang di dunia ini, ya. Baku dapa deng tu karyawan-karyawan dia ini. Eh, aduh. Eh, masih buka ngoni, nyanda so mo tutup, so hari kiamat. Itu nyanda lia Gunung Sapolote, meteor so jatong, guys. Batanya neraka, mo depe pintu tarek, orang lain tanya surga. Iya. Iyo, pintu surga ke. Mar Abah belum pernah pigi le. Belum juga. Belum. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan masuk neraka. Oh, masuk masuk surga. Kita mau masuk tentara, coba. Iya. Soalnya ndak cukup. Hitam. Oh, iyo. Tentara harus hitam. Tentara itu harus hitam, ya. Ini maso tentara, kita ini mau maso neraka. Minimal hitamnya seperti kamu ini. Ini so talebe ini. Tentara tidak ada yang putih-putih. Tentara Korea dia belum pernah lihat. Iya. Aduh, viral itu video ya. Dia tuh. Wah, Abah jaga lia apa ya, hal-hal yang viral. Wah. Iya, ada itu video yang tentara itu, kalau Abah so mo tidur, lia itu terus. Sampe jadi budo itu tentara. Sakit aku. Mantap sekali, Pak. Jadi, pertanyaan cuma dua ya. Cuma dua. Untuk hari ini. Yang lain itu udah beba antri waiting list di luar. Abah cuman ada siap dua. Siap memang. Karena Abah mo riset dulu. Sebenarnya yang ada tanya tadi pintu neraka tarik atau tola, itu Abah mo riset. Iya, iya, mo riset. Abah so ambe tali, kong bates. Bates dang. Eh, baganteng diri. Bagantong, Aldi. Bagantong, bagantong. Cuma Abah bilang, "Ah, jangan ah." Jangan. Jangan. Kenapa ragu-ragu? Langsung mo tes? Itulah, Pak. Abah nyanda bodok. Abah tes Abah pe tamang. Atau? Nyanda. Boleh begitu, kasihan. Iya. Iya. Kalau boleh mo tes Abah pe tamang, nanti ngana WA kamari, nah. Iya, ada. Nggak mungkin. Abah nyanda bagunting dulu ini? Nyanda. Nyanda. Masih cepak ini rambu. Cepak, iya. Nah, kita orang tutup, cuman itu pertanyaan ya. Iya. Torang akan bertemu lagi di minggu depan di Kawanua TV. Eh, ngon dua nya nambah cerita. Gaji buta tu orang ini memang. Apa? Nya ada sopan ngon dua. Torang pe suara yang boleh karas di muka orang tua. Iya. Si Abah. Silakan tutup. Jadi guys, sampe torang berjumpa lagi di minggu depan, di hari yang sama dan di jam yang sama, masih di Terima kasih untuk pertanyaan-pertanyaan ya. Ya. Pertanyaan yang apa itu, Pak? Anjay. Yang mau bertanya, DM saja. DM saja. Ya. Ih, nak bilang terima kasih. Terima kasih. Ih, terima kasih, Aunty. Ulang. Kawanua Bakusedu Stau. Show. Show. Bab. Tau. Show. Tau. Show. Tau. Show. Show. Bakuku. Tau. Pigi jo, pigi jo. Ngana mau stau atau show? Ngana? Stau, stau jo. Stau, stau. Ya, stau. Oke, stau. Ya, Pak. Jang baku ambe deng orang tua. Iya, Pak. Dadah. Dadah. Abah pe tongkat deh. Sip deh. Iya, bener, keras aku ya.